تے گڈی جیہڑی ہے جی او ساڑی ہن کھلتی ہے سمانی سپر سٹور نے بالکل سامنے۔ ہن اساں جلساں جی سمانی سپر سٹور پر، کیونکہ اساں راشن جیہڑا چانا جی، فوڈ پیکج چانا نا، او اتھوں ہی چانا۔ فوڈ پیکج جی کہہ کہہ سامان ہے؟ تقریباً مہینے نا پورے راشن ہونا، دالاں، چاول۔ اک پیکج جیہڑا ہے جی، او انہاں پہلے رکھی چھوڑیا سی، دوسرا پیکج جیہڑا ہے جی، او وی انہاں رکھی چھوڑیا۔ اس تروڑے جیہڑا ہے جی، سارا مکس سامان پیا، تے باقی اساں تکنے سو آٹے نے تھیلے وی آئے۔ فوڈ پیکج جیہڑا ہے جی، گڈی وچوں کڈھسن ہے باہر۔ تے باقی جیہڑا تقسیم اساں کرنا جی، اے اپر چڑھائی وچ جائی تے کرنا، اس واسطے فیر ظاہر ہے جی، لتاں وچ جان ہونی چاہی نی۔ پاپے جیہڑے ہیں جی، او جائی رہے اپر فوڈ پیکج تقسیم کرنے واسطے۔ اے تے او گھر ہے جی، جتھے اساں فوڈ پیکج دینا سی، گھر نی تساں صورت حال تکو جی، بالکل خراب ہے۔ اے جیہڑا محلہ ملکاں تے مین ڈڈیال شہر جیہڑا ہے جی، او پار مسجد تساں کی نظر آئی رہی سی، اتھے آ۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت اچ فیر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو کھنی تے۔ اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، او اپنے گراں چ ہی موجود ہاں۔ اے پار تساں تکو جی ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگی رہیا جی دن نے ٹائم وچ۔ تے باقی جا موسم ہے نا جی، اج او وی صحیح، اج تپنا پیا، اساں تکنے آں دھپ جیہڑی ہے جی، او بڑے بڑے دوراں تکر ہے۔ تے میں جا کھلتا ہوا تے او وی سائے وچ کھلتا ہوا، دھپے نا کھلتا ہوا، تاکہ ماڑا رنگ جیہڑا ہے جی، او کالا نہ ہوئی جائے۔ تے باقی اساں تکنے آں جی ساڑی بکری، ساڑی پیاری بکری، اے وی اس ویلے بزی ہے کھانے پینے کی۔ تے باقی دوسری بکری اساں تکنے منہ مارنی پئی ہے، اے وی کھائی پی رہی ہے۔ پر ساڑی تیسری بکری جیہڑی ہے جی، او اساں کی نظر نہیں آئی رہی ہے کہ او بکری کدھر گئی ہے۔ تے باقی اپنا موسم تساں تکو، اپنا موسم جیہڑا ہے جی، او ففٹی ففٹی ہے، فل موسم صاف وی کونی تے دھندلا وی کونی، یعنی کہ جھڑ وی پئے ہوئے جی، دھپ وی نکلتی ہے۔ تے بکری اج ساڑی جیہڑی ہے جی، او سوکھے پٹھے کھائی رہی ہے، نیلے پٹھے نہیں کھائی رہی ہے۔ اج اس کی سوکھے پٹھے چنگے لگی رہے، نیلے پٹھے چنگے نہیں لگی رہے۔ جی ماڑے دوستو، فائنل اس ویلے میں آئی گیا جی مین روڈ سیاکھ پر۔ اے اساں تکنے آں جی بکری لگی ہوئی ہے، چرا شرا کری رہی ہے۔ بکری جیہڑی ہے جی، او وی کافی دیہاڑیاں نی بھکھی ہے، اساں تکنے آں جی کسے بجھی ہوئی ہے، کھائی پی رہی ہے، انجوائے کری رہی ہے۔ اس طرح تے روزہ ہے کونی، اساں روزہ ہے تے اساں ہن ذرا اتھوں تھوڑے دور نساں۔ تے باقی اساں تکنے آں جی سیاکھ روڈ، سیاکھ روڈ جیہڑی ہے جی، اس ویلے لگی پئی ہوئی ہے۔ کوئی اس نے اپر اساں کی بندہ کونی نظر آئی رہیا۔ تے اے بندہ اساں کی نظر آیا، دیہاڑی نے 12 بجے باہر نکلی آیا۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اے ٹائم ہونا بندہ ریسٹ کرنا، گھر سینا ہے تے تساں سین نہ دینے، فوناں پر فون، فوناں پر فون، فوناں پر فون۔ کوئی گل نہیں ماسٹر جی، AC لگیا، اتھے ہی ریسٹ کرسو تساں۔ ریسٹ ہی کرساں۔ اور کیا ہے؟ اور سناؤ؟ شکر الحمدللہ۔ پہلوں اپنا تعارف کراؤ نا۔ ناں ماڑا ناں واصف علی ہے تے میں خادم آباد نا رہائشی ہاں۔ خادم آباد نا رہائشی ہاں۔ ہاں۔ تے اج کدھر ساڑی یاد آئی گئی؟ سر، میں جلیا سا، کلا ہی سا، میں آخیا ماسٹر ہوراں کی نال کھنی جلاں، راشد شبیر صاحب کی۔ ٹھیک ہے۔ اج اپنے سفر نا آغاز کیتا جائے تساں توں۔ تساں توں؟ اساں جلے آں چیریٹی نا، فوڈ پیکج دینے واسطے۔ کچھ غریب عوام ہے، انہاں کی اساں جیہڑا نی اج راشن دیساں۔ اچھا، فوڈ پیکج دیسو ہے؟ جی، جی۔ کیہڑے ایریے اچ؟ اے جناب، اک کم نا ایریا تے اک ڈڈیال۔ اچھا۔ ڈڈیال وچ ہی ہے سو بیسیکلی۔ مطلب کہ اپنے علاقے چ ہی دیسو ہے؟ اپنے علاقے چ ہی دیساں۔ تے راشن وغیرہ چایا ہویا نے یا راہ چ چاسو ہے؟ راشن راہ وچ چاساں، اساں سمانی سٹور توں۔ سمانی سٹور توں۔ اے پاپا جیہڑے ہیں جی، اے چیریٹی نا کم کرنے تے انہاں پاپے نال ہی جلساں، تے انہاں اساں کی اج انوائٹ کیتا کہ ساڑے نال تساں جلو ہے۔ تے ماشاءاللہ گڈی جیہڑی ہے جی، او صحیح ٹھنڈی ہے۔ میں گڈی تساں صحیح پکھائی ہوئی ہے۔ بالکل جی، میں گڈی پکھائی تے رکھنا ہونا۔ پکھائی تے؟ ہور کیا؟ صحیح ہوئی گیا۔ AC اس ویلے اس طرح سٹارٹ ہویا ہوا جی۔ تے گڈی بہنے نا مزہ آئی گیا۔ تے اج ساڑے تساں نال جڑے رہسو تے اج نی ویڈیو جیہڑی ہے جی، تساں کی بڑی اچھی لگسی ہے تے بالکل ساڑے نال ترٹنا نہیں ہے، نسنا نہیں ہے۔ جی ماڑے دوستو، فائنل اس ویلے پہنچی ہیں جی سمروٹھے موڑے وچ۔ اے تساں تکو جی سمروٹھے بازار نا ویو، عوام جیہڑی ہے جی اس ویلے اکی دکی نظر آئی رہی ہے، کیونکہ دیہاڑی نا ٹائم ہے تے دیہاڑی نے ٹائم عوام جیہڑی نکلنی ہے جی، او گھٹ نکلنی ہے، زیادہ نہیں نکلنی ہے۔ تے باقی اساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی سمانی سپر سٹور۔ تے گڈی جیہڑی ہے جی او ساڑی ہن کھلتی ہے سمانی سپر سٹور نے بالکل سامنے۔ ہن اساں جلساں جی سمانی سپر سٹور پر، کیونکہ اساں راشن جیہڑا چانا جی، فوڈ پیکج چانا نا، او اتھوں ہی چانا تے فیر اگے کھڑنا ہے ڈڈیال۔ فائنلی ساڑی انٹری ہوئی گئی جی اندر، اے وپار ہن فوڈ پیکج جیہڑا ہے جی گڈی چ رکھن گے، اور اساں کی اتھے نظر اچھنے ہوسن جی فوڈ پیکج۔ اک تاں انہاں کھڑیا گڈی چ رکھیا، تے دوسرا جیہڑا ہے جی فوڈ پیکج او وی کھڑسن آ، تے او وی گڈی چ رکھسن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ۔ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ فوڈ پیکج تیار کری بیٹھے؟ جی، تیار ہوئی گئے، کافی سارے تیار ہوئی گئے۔ اچھا، اور بھی ہے؟ ہاں جی۔ ٹھیک ہے یار۔ فوڈ پیکج جی کیا کیا سامان ہے؟ تقریباً مہینے نا پورے راشن ہونا، دالاں، چاول۔ ٹھیک ہے۔ تے اس تے بعد تقریباً گھراں نیاں چیزاں۔ ضرورت نیاں ساریاں چیزاں آئیاں، پتی ہوئی گئی، آٹا ہوئی گیا، دالاں ہوئی گیا، گھیو ہوئی گیا، تیل ہوئی گیا، تے باقی آٹا بھی ہے جی۔ تے باقی یہ کوئی مناسب ریٹ ہی دینے ہیں یا؟ بالکل مناسب ریٹ جناب۔ کتنی گنجائش کری انہاں نے؟ اے بھائی نے پتہ ہے، انہاں کافی سارے چائے۔ اے جناب، گنجائش ہی گنجائش ہے، کافی فوڈ پیکج میں انہاں کول چائے، تقریباً ہن نے نہیں چان لگا۔ جی۔ الحمدللہ میں پچھلے سالاں نے چان لگایا۔ اے فوڈ پیکج تو 10000 روپے نا، لیکن اس نے سامان 10000 تو اپر نا آیا۔ ٹھیک ہے جی۔ میں بہت خوش ہاں انہاں تو، جسمانی والے تو۔ ٹھیک ہے جی، ہن پاپا جلے۔ انہاں کسے دن انہاں نا اے ہن گڈی انہاں چھڈی ہے، رکھن گے پیکج۔ ایک پیکج ہے جی، او انہاں پہلے رکھی ہوئی سی، دوسرا پیکج ہے جی، او بھی انہاں رکھی ہوئی ہے۔ اس تروڑی جڑا ہے جی، سارا مکس سامان پیا، تے باقی تساں تکنے سو آٹے نے تھیلے بھی آئے۔ اے جڑا آٹے نا تھیلا ہے جی، اے 20 20 کلو نا، تے باقی سامان جڑا ہے جی، او بھی مہینہ جڑا ہے جی، او ایزیلی اس وچ نکلی جا، 5 5 کلو یا 3 3 کلو جڑے ہیں جی، دالاں شالاں بھی ہوسن، اس بعد چینی ہوئی گئی، پتی ہوئی گئی، گھیو، تیل وغیرہ سارا کچھ اس وچ ہے جی۔ تے باقی آ دوسرا بھی آٹے نا تھیلا آئی گیا جی۔ ہن گڈی جیڑی ہے ساڑی فل ہوئی گئی ہے۔ باقی ہن اساں تے ساڑی گڈی دا جلے ہونا، اساں اگے اے بھاپے جلے جی، اے ڈڈیال آلی سائیڈ ہی جلے۔ اے آنے اساں کے وچ سوٹو ہے، جس انہاں آخیا نا تو اس ویلے انہاں بیک سی ہے، فرنٹ کون سی ہے۔ تے باقی ہن بہنے جی گڈی تے جلنے ہیں ڈڈیال۔ تو فائنلی اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں جی ڈڈیال شہر وچ۔ اے تساں تکو جی ڈڈیال شہر نی صورت حال، اے تساں کی نظر اچھنا ہوسی، فریش بیگ ہیں، پر رش، عوام جڑی ہے جی درو در جائی رہی ہے، شاپنگ وغیرہ کری رہی ہے۔ ساری عوام جڑی جائی رہی ہے جی، او اگے جائی رہی ہے ڈڈیال شہر نی طرف۔ کیاں کہ جی مین جڑا شاپنگ ایریا ہے جی، او اگے ہی ہے، تو فریش بیگ لوگ جانی ہے، پکوڑے کننی ہے، سموسے کننی ہے، مٹھائی کننی ہے۔ تساں پتہ ہی ہے، افطاری لوگ زیادہ کیا کھانا پسند کرنے، تو پکوڑے تے سموسے۔ فیر راتی انہیں گیس ہوئی جانی، آخنے سارے پیٹے پینا پیا درد۔ تو درد تو کیاں پینا پیا، کھانے ہی تلیاں چیزاں تو درد نہ پیا، تو پھر اور کیا ہوا ہے؟ جی ماڑے دوستو، فائنلی اساں اس جگہ پہنچی آئے ہیں جی، جتھے اساں دینا ہے جی فوڈ پیکج۔ اتھے تساں تکو، اتھے تساں کی نظر اچھنیاں جیڑی، او دندیاں ہی دندیاں نظر اچھنیاں جی۔ تے گڈی نا رخ تساں تکو، اگے تساں تکو دندی۔ کیاں کہ اگے روڈ جیڑا ہے جی، او بند ہوئی گیا، اتھوں سفر جیڑا ہوئی گیا جی، او پیدل ہوئی گیا۔ اس ویلے ساڑے نال پاپا ہوری موجود ہے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ خیر، اپنی سناؤ۔ صحت ٹھیک ہے؟ شکر مالک نا۔ کیا نام ہے ہمارے پاپے نا؟ فیصل۔ کیا جاسو؟ ڈڈیال آلے سوں۔ ڈڈیال آلے سوں۔ دس سو یار ساڑے نال جیڑے ہوئے۔ آ ہی گل ہے جی۔ تے ہن کیا صورت حال ہے اگے؟ اگے ہن راہ تکنے، اگے چڑھساں پتہ لگسی۔ اگے چڑھسو تو سہی چڑھسو ہے، اساں پچھا ہوساں۔ اساں پچھا تو چڑھنا سہی ہے۔ ٹھیک ہے جی، اے پاپا ہور ساڑے نال آئے، فوڈ پیکج جیڑا ہے جی، اے اگے چاسن ہے، کیونکہ اے زوری لے سہی بندے نظر آئے سن ڈڈیال اچ، تے انہاں کی اساں اتھا آندا ہے۔ ہن اے جیڑا ہے کہ کڈھی سن فوڈ پیکج۔ تے باقی تساں تکو نال ہی اساں کی ادھر گائیاں وغیرہ وی نظر آئیاں، دیسی ماحول نظر آئی رہیا۔ اس ویلے اساں موجود ہاں جی جلال آباد ڈڈیال۔ اے جیڑا ایریا ہے نا جی، اے نیو ٹاؤن ڈڈیال کول لگنا، اتھے اساں اج آئے ہاں تے اج اتھے تساں کی ویو چیک کراساں، لگنا تساں اج نی ویڈیو جیڑا جی او انجوائے کرسو۔ جی فوڈ پیکج جیڑا جی گڈی ہن باہر نکلنا شروع ہوئی گیا۔ میں جیڑیاں چیزاں دسی آئے سن جی او آئی گیاں، تے باقی او تساں تکنے سو آٹے نا تھیلا، تے باقی آ ساڑے پاپا ہوری جیڑے جی آئس کریماں دے رہے۔ واہ جی واہ، نہ نہ، پاپے دیاں موجاں ہوئی گیاں۔ اے پاپا ہوری اتھے آئے، اتھے ماڑے لئی آئس کریماں وغیرہ بکنیاں ہوئیاں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جی۔ اج کتھوں پھرنے او؟ آئس کریماں یا کوئی اور چیز ہے؟ آئس کریم۔ بچے شچے کنے؟ بس۔ ہن تھوڑی گھٹی گیا ہوسن نا؟ عیدی توں بعد۔ عیدی توں بعد ذرا تھوڑا ٹھیک ہو جاسی، ہن ذرا سویں مال تھوڑا جانے ہوسو، اس طرح نہ آنے ہوسو۔ جی جی۔ تے کیا نام ہے ہمارے پاپے نا؟ محمد عباس۔ کیہ جاسو؟ بہاولپور۔ بہاولپور توں، ماشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جے تساں اپنا قیمتی ٹائم دتا جی۔ تے باقی او ویکھو ساڑا پاپا، اے جا پاپا ہے جی، صرف ویڈیو بنانا ہے، تھیلے شیلے اس کول نہیں چاہنا۔ وجہ؟ میکی لگیا ہوا روزہ، سچی جیڑی گل ہے۔ ہاں ہاں۔ تے میں کسا تھیلا چا۔ پاپے دی مدد تے کرو نا، مدد وی نہیں ہونی۔ اے لو جی، تھیلے شیلے ہن جیڑا ہے جی، چائی تے کھڑی رہے پاپے، اے تھیلا جیڑا ہے جی، دوئے پاپے ملی تے کھڑی رہے، تاکہ انہاں کی زور زیادہ نہ لگا، روزہ زیادہ نہ لگا۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی دوسرے فوڈ پیکج، پہلا تقسیم کیتا ہے نے۔ اے محلہ اساں تکو جی، اے محلہ ہے جی محلہ ملکاں، سیکٹر 6، ڈڈیال۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے جی، ایریا ہے جی، ویو اساں تکو بہت ہی پیارا ہے۔ اتھا اساں آئے ہاں، پہلا فوڈ پیکج جیڑا سی او تقسیم کری آئے ہاں، اتھا اساں جیڑا ہے جی او دوسرا فوڈ پیکج دیساں۔ اساں تکنے سو دوئے پاپے جیڑے جی اتھا کھلتے، فوڈ پیکج ہن جیڑا جی گڈی کڈسن ہے باہر، پہلوں تھیلا کڈی رہے تے فیر دوسرا تھیلا جس اچ سامان وغیرہ پیا ہوا ہے۔ ہتھ مارو، ادھر جاؤ۔ ماشاءاللہ۔ اے اساں تکو جی۔ آٹا اور پچھے مونڈے پر رکھی ہے۔ اے ہن رکھو اتھا نیچے۔ اے لو جی، اتھا آ گیا۔ اے باقی جا تقسیم اساں کرنا جی، اے اوپر چڑھائی وچ جائی تے کرنا، اس واسطے فیر ظاہر ہے جی لتاں وچ جان ہونی چاہی نی۔ لتاں وچ جان ہے نا؟ لتاں جان بڑی ہے۔ او اوپر جا گھر اساں نظر آئی رہیا جی، اتھا جائی تے دیسن ہے فوڈ پیکج۔ ماشاءاللہ دوئے پاپے آئے جی، او فل ریڈی ہے اس ویلے۔ چلو جی، بس دوست ہے۔ ادھر ہتھ رکھ۔ اے چاؤ ہے جی۔ ادھر آنا یار۔ اے اساں تکو ہے، پاپے اساں کی نظر آئی رہے ہوسن۔ اتھا جیڑا گھر ہے جی، او اوپر پہاڑی اپر ہے، تے باقی جیڑے گھر ہیں جی، او نیچے ہے۔ تے اپر جانے واسطے وی لتاں وچ جان ہونی چاہی نی ہے۔ تے اساں تکنے سو پاپے جیڑے ہیں جی، او جائی رہے اپر فوڈ پیکج تقسیم کرنے واسطے۔ تے اساں جیڑے کھلتے ہاں جی، او نیچے ہی کھلتے ہاں، ظاہر اساں نی لتاں وچ جان کونی ہے کہ اتھا اپر جائی سکاں۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اساں اس جگہ پہنچی ہاں جتھے اساں دینا سی اے فوڈ پیکج۔ اے دا او گھر ہے جی، جتھے اساں فوڈ پیکج دینا سی۔ گھر نی اساں صورت حال تکو جی، بالکل خراب ہے، اے تاں گھر جیہڑا جی او رہنے نے قابل نہیں ہے، فیر وی اتھا اے عوام رہی رہی ہے۔ اس طرح غریبی ہووے تاں بندہ پھر کیہ کرے جی، کتھا جائے؟ اس اتھا تاں گزارا کرنا ہی ہے، جتھا او رہی رہی ہے، جتھا زندگی اپنی گزاری رہی ہے، جس طرح نی ہے زندگی، او اتھا پھر او گزارسی ہے۔ تاں باقی اساں تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ڈڈیال سٹی نا۔ اے جیہڑا محلہ ملکاں، تاں مین ڈڈیال شہر جیہڑا ہے جی، او پار مسجد اساں کی نظر آئی رہی ہے، اتھا آ۔ تاں بہت ہی پیارا ویو ہے جی۔ اتھوں میں آخنا پورا ڈڈیال سٹی جیہڑا ہے جی، اساں کی نظر اسی، ایک ایک گھر نظر اسی، اگر نہ اچھا تاں پیسے واپس، تساں ویڈیو اتھی چھوڑی دے۔ اے آخیا کہ میں اتھا جھوٹ بولیا سی، تاں تساں ویڈیو اتھوں سکپ کری تے جائی سکنے ہو جی۔ تاں باقی او اوپر اساں کی بہت ہی بڑی ڈھکی پہاڑی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اگر اس نے اوپر بندہ چلا جائے تاں میں آخنا تاں او جیہڑا ویو نہیں نظر آئی رہیا، او وی اتھا نظر اسی ہے۔ تاں میں آخنا اتھا کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے ڈڈیال شہر نی ساڑے۔ باقی اساں تکنے سو پچھے اساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی منگلا ڈیم نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ ادھر اساں ادھر پھرو تاں اتھا اساں کی نظر اسی ہے جی موہڑہ کنیال نا ویو، او جیہڑا اساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے جی، او ادھا نظر آئی رہیا ہوسی ہے، پورا نظر نہ آئی رہیا ہوسی ہے۔ تاں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ اتھا اگر اچھا نا، میں آخنا بندے کی جیہڑی نیچے ہوا نہیں نا لگنی، اتھا اسی ہے تاں تازہ تازہ ہوا لگسی ہے۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی فوڈ پیکج جیہڑا ہے جی او تقسیم ہوئی گیا ہے۔ تاں اس ویلے اساں اپنی گڈی کول آئی گئے آں۔ گڈی جیہڑی ہے جی او ساڑی او دا ہے، پاپا جلے ہن اسی کک مارسن ہے، سٹارٹ کرسن ہے۔ تاں فیر اساں اپنے جیہڑا سفر ہے جی گھرے نا ادھر رواں دواں ہوئی جاساں۔ تاں باقی اساں راستہ تکو جی، راستہ جیہڑا ہے جی او بہت ہی خطرناک ہے، چڑھائیاں ہی ہیں، اتنا بندہ اپر جانا نا، اتنا اپر جانا نا، پتہ ہی ہے چلنا کہ چلنا چلنا بندہ آسماناں پری پہنچی گیا ہے۔ اتھا پیدل نہیں چلنا ہونا تاں موٹر سائیکل بندہ گڈی پری اتھے کہ، اچھا تاں گڈی ہن ساڑی جیہڑی ہے نا جی او ماڑے لئی ریورس ہوئی جاسی ہے، سدھی کون جان دی ہے۔ اساں تکنے سو گڈی چھڈی، ہن ساڑی ریورس ہونی پئی ہے۔ اے ریورس ہوئی جائے تاں گڈی وچ بہنے آں تاں جلنے آں گھر۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے اساں آئی گئے آں جی ڈڈیال شہرے وچ۔ تاں اساں تکو جی ڈڈیال شہرے نی رونقاں، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، عوام اتھا آئی رہی ہے جی، شاپنگ وغیرہ کری رہی ہے عیدی نی۔ ظاہر اساں پتہ ہے، عید نے دیہاڑے جیہڑے ہیں جی او کول آئی گئے۔ تاں باقی ساڑا پاپا ہے جی او پار پلازے چ چلا گیا۔ اتھا ہن پتہ نہیں جیہڑا کیہ کرسی ہے، تاں باقی اساں وی اتھا جلنے آں، جیہڑی شاپنگ کرنی ہے جی او اساں وی کری کرساں۔ تاں باقی افضال بھائی تساں تکو، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ اللہ نا شکر، کدھر جلے ہو؟ صحت ٹھیک ہے۔ اور سناؤ؟ دکاناں پر۔ دکاناں جلے ہو؟ کوئی فون شون نویں آئے؟ او بے شمار، اچھو نا، چیک کرانے۔ اچھا یار، پھر ٹھیک ہے جی، باقی اساں تکو جی عوام جائی رہی ہے اپنے کماں کاجاں پر، شاپنگ وغیرہ کری رہی ہے۔ بازارے وچ اے جیہا رش ہے جی، اے جیہا رش ہور کدرے وی نہیں ہے۔ اندازہ اساں لائی سکنے آں جی، تساں فونے وچ جیہڑا اساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ تے باقی ہن جلے آں نیچے، پاپا ساڑا پتہ نہیں کدھر گیا، او فوناں نی دکاناں وچ گیا ماڑے ہلے۔ او فون پتہ نہیں نواں کنسی ہے یا کیا کرسی ہے۔ اے کھلتا ہوا جی پچھے۔ دل کرنا چھوڑا، کرنا نہیں نیچے۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اساں تکنے سو جی اپنے علاقے، اپنے گرائیں چ اس ویلے پہنچی آئے آں جی۔ اساں تکو جی ساڑا گراں، ساڑی گرائیں نی گلی، ماشاءاللہ۔ ہن اساں اتھوں جیہڑا ہے جی او گھر آلی سائیڈ ہے، فوڈ پیکج گئے ساں تقسیم کرنے واسطے۔ میں تاں ویڈیو کوئی نہ بنائی ہے کیاں کہ اے جیہڑا فوڈ پیکج تقسیم کرنا سی، دوئے پاپڑے نال کرنا سی، تاں میکی ویسے وی اے کوئی چنگا نہیں لگا کہ ایک تساں راشن تقسیم کرنا تاں اگلیاں نی ویڈیو بنا۔ میں جسٹلی کلپ کندے رہے نے، جدھر جدھر گئے آں اس نے کندے۔ تاں اج نی ویڈیو جیہڑی ہے جی او اساں یقیناً انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر ویڈیو دوران کسا قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کریو، تاں بہت جلد ساڑی خدمت اک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔